ไปแก้งานในสวรรค์พุ้นเนาะ แม่นไปแก้งาน ไปแก้งานก็บ่ได้เงินอีกกว่า งานบ่แล้ว ความหมายว่าไป หมู่อยู่ทางนาซายพุ้น ขี่รถไปหาหมู่ ขี่รถไปนำหมู่เนาะ อยู่เซโนแหละ ก็ไปทำงานไปทางนาซายนี่ แหละ เออ ขี่รถไปหาหมู่อยู่เซโนแหละ สิลัดไปทางนาซายสิวะ สอง มีสองอ้ายน้องนี่แหละ มี สองอ้ายน้อง แม่ก็เหลืออันเดียว ข่อยน้อง จักกันสิได้ยินหรือบ่เอ้ย เจ้ามันต้องได้ถือประมาณนี้ ค่ายแต่ฝนบ่แห้งอะนะ ทางแม่เย็นกับแม่มัทนาเด้อ เพิ่นได้ฝากเงินมาเฮ็ดบุญนี่แหละเด้อ ทางแม่เย็นหั่น 1 ล้านกับ 50 พัน แม่มัทนานะ 2 ล้าน 1 แสนเด้อ เงินจำนวนนี่แหละ รวมเบิดแม่น 3 ล้าน 1 แสน 50 พันเด้อ เป็นทางแม่เย็นกับแม่มัทนาเด้อ สาวเบลเด้อ นับลองเบิ่ง โอเค จับอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวข่อยจับเองก็ได้ เออ มันสิได้ยินบ่ อาจจะจับก็ได้ จังใดก็ขอมกขอบใจหลายๆเด้อ ทั้งแม่เย็นและแม่มัทนาเนาะ ที่ฝากเงินมาให้ครอบครัวลูก เพื่อเฮ็ดบุญ จังใดก็ขอให้แม่ทั้งสอง อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สิ่งนั้น สมความมุ่งมั่นปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำๆรวยๆ เฮงๆปังๆเด้อแม่เด้อ สาธุ มีกันน่ะ เอื้อยน้องสองคนเนาะ อยู่นี่สี่คนทั้งพ่อเนาะ แม่ แต่ว่าขาดพ่อไปก็เหลือกันสามคน เหลือสามบาด โอ้ยยาก พัดไซมาอยู่ก็เป็นสี่ แต่สิได้อยู่หมู่ใดนะคะ มีแต่ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าบ่ฮู้จักเขาเจ้าอีกบาด มีแต่วัยรุ่นสูงวัย เอ้ย มีแต่ตอนแรกพุ้นเด้อเบลเด้อ มีแต่สู้ๆแหละ ไป กลับบ้านก่อนเด้อวันนี้เด้อ โอเคไว้พี่น้อง โอ้ ตอนนี้มาฮอดเฮือนสาวเบลละ สบายดีเด้อ เออ ใส่พัดไซเด้อ เพิ่นก็นอนพักผ่อน โอ้ ว่าอยู่ ติดต่อหาบ่ได้เลย ยังติดต่อบ่ได้ เออ รับขัดตัดยังบ่จัก โดย เป็นใด สูงเมื่อยสูงนี่แหละ เนาะ เฮาอะสุดความสามารถเลยเด้ สุดแล้ว เพราะว่ามันเนาะ ไปก็ 4 โมง ไปเวียง ไปฮอดทางนี้แม่นบ่ ทางพ่อทางแม่ ไปฮอดทางนี้ แต่ว่าเพิ่นน่ะ เพิ่นเบิดอยู่ไส เพิ่นก็ ตอนเอามาบ่ แม่ต้นช่วงเอามาประมาณ 5 โมง ฮอดเฮือนก็พอดี 3 โมงเช้า ฮอดเฮือน ฮอดบ้านเฮานี่ 3 โมงเช้า เจ้าก็ไปบ่ เจ้าก็ไปเวียงนำบ่ คิดว่าถ้าว่าพอดีขึ้นก็จังว่าสิ จังสิ ไปเยี่ยมเนาะ ก็บ่อยากป๋าเฮือนแน่แต่แล้วก็ เพิ่นก็ ไปก่อนแล้วก็ บ่เป็นหยัง โดย เป็นอะไรเนาะ สูงมาก คือสู้เอาแหละ ตัวเฮา เฮาเฮ็ดดีสุดเลย พาไปไทย พาไปบ่อนนั่นบ่อนนี่ก็คือว่าสุดแล้วนะ ถ้าเพิ่นอาจจะ เพิ่นจะเฮ็ดบุญมาส่ำนี้แหละ เพิ่นก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีแหละเนาะ ไผเรื่องไปนี่ ไผก็ต้องเจอเบิดทุกคนนั่นแหละ ต่างแต่ว่าเจอช้าเจอไวกัน อันนี้ก็ สิเกิดขึ้นแบบนี้เนาะ แต่มัน ว่าง่ายๆก็ถ้าแบบว่าเฮาเป็นพยาธิอิหยังก็โซ่อิหยังก็เจอ ยังว่านะเนาะ อันนี้แบบปึ๊บบาดเดียวเลยนะ แม่นบ่ ไวแฮง เว้านำกันดีๆ แบบมาแล้วรถตำเลย แม่นบ่ กำลังกินข้าวอิ่มอาบน้ำกำลังสินอน แล้ว เลื่อนเฟซบุ๊กเห็นบ่ เลื่อนเฟซ เฟซยังบ่เห็นปานใดแต่ว่า มีคนโทรมา แม่นบ่ พ่อรถตำเด้อ หยังประมาณนี้แหละเนาะ กระดูกปวดผีแล้วก็ไปเลย นอนแต่พื้นเลย มื้อใดอันส่งสการเพิ่น วันพฤหัส มื้อนี้วันหยัง วันพฤหัสบ่ วันอังคารมื้อนี้ค่ะ อีกสองมื้อ ได้นอนอยู่บ่ บ่ได้นอนเลย คือนอนบ่หลับแล้วเนาะ นอนบ่หลับจ้ะ เออ นอน กะโดนสุดที่บ่ฮอดชั่วโมงหนึ่งก็ลุกมา เฮ็ด พักผ่อนแหน่เลยเว้ย เป็นวินได้ เป็นวินมาแฮงยากเลย บ่ได้กินข้าวเลยนี่ เพิ่นอายุจักปี 52 52 ปี 52 ปีว่ะพี่น้อง เพิ่นก็ยังแข็งแรงอยู่พ่อสาวเบล เป็นคนแข็งแรงกับบ่มีหยัง เพิ่น โรคประจำตัวเลย บ่มีหยังเลยบ่ บ่มีเลย ได้ยินเขาว่าถ้าว่ามีโรคประจำตัวอะไร เกิดเหตุมื้อนั้นน่ะ อาจจะบ่ได้อยู่ตั้งแต่มื้อ อาจจะอันนั้นเลย บ่ได้เลย แต่เพิ่นก็ยังดึงเวลาได้สี่ห้ามื้อบ่ เป็นทิตย์ บ่ เป็นทิตย์บ่ ตั้งแต่วันที่ ไปหยังวะ ไปไทยสี่มื้อบ่ ไปไทยก็เกือบประมาณห้ามื้อนี่แหละ ห้ามื้อเลยเนาะ เออ แล้วก็มาบ้านเฮาคืนหนึ่งเนาะ อยู่นั่นเนาะ เออ คืนหนึ่ง ก็เมือเวียง สองคืน เมือเวียง ได้คืนเดียว เมือเวียงหั้นได้นอน ได้นอนบ่ ได้นอนคืนเดียว เออ แล้วเพิ่นส่งกลับมาบ่ แม่น เพิ่นว่าแนวใดไปเวียง เพิ่นว่าหยังเกาะ ปอดของพ่อค่ะ ปกติมันหยังเกาะ น้ำท่วมเบื้องหนึ่งเนาะ แล้วบัดนี้เพิ่นเห็นเบื้องหนึ่งเส้นเลือดแตก โอ้ ในปอดทั้งสอง เพิ่นเลยเจาะปอดทั้งสองข้าง ก็คือเบื้องหนึ่งมีน้ำ เบื้องหนึ่งมีเลือดเนี่ย แล้วเฮ็ดแนวใดเพิ่นคือได้ส่งมาซั่น เพิ่นปัวบ่ได้เลย เพิ่นว่ายอมแล้วแม่นบ่ ปัวบ่ได้ ปัวมันก็สุดความสามารถของหมอแล้ว ขนาดไปไทยไปถามเพิ่น เพิ่นบอกว่าถ้าปัวนี่กลับมาเป็นปกติบ่ เพิ่นว่าก็บ่ เพิ่นบอกว่า ติดเตียง แม่น ถ้าสมมุติว่าปัวแล้วปุ๊บ โอ้โห สิอยู่ได้จักเดือนจักปี อืม เป็นเงินก้อนใหญ่เนาะ อีกอย่างเพิ่นหายใจเองบ่ได้ เพิ่นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ถ้าปัวมาแล้วก็ยังซอยหายใจบ่ แม่น ต้องได้ใส่ อุ้ย แต่หมออยู่ไทยบอก คือว่าแนวใด คนไข้แข็งแรงดีก็สามารถหายใจเองได้ โอ้ แต่ว่าย่างบ่ได้บ่ ติดเตียงตลอดชีวิต เพราะว่ากระดูกสันหลังเพิ่นนี่เนาะ หักบ่ มันสิว่าหักก็บ่ คนทับเส้นประสาทข้างหลัง แบบมันหมุ่นมั่วสุมเบิดเลยนะเนาะ แต่ว่าง่ายๆ ก็แบบ แต่ต้นคอลงมานี่หลังเบิดเลย หมุ่นเลยบ่ ติงได้แต่หัวหน่อยเดียว อืม เว้าก็เว้าบ่ได้ แล้วก็แบบถามว่าถามหยังก็มีแต่งึกหัวซะ เออ เพิ่นยังงึกหัวได้บ่ งึกหัวส่ายหัวซะนั่นแหละ สมมุติ แต่ว่าลาวน่าจะฟังฮู้แม่นบ่ แต่ลาวเว้าบ่ได้เนาะ แม่น ฮู้เรื่อง ฮู้หมดทุกอย่าง จำหมดทุกอย่าง แต่เว้าบ่ได้ แต่ว่าอยู่ในพุ้น อันน่ะเพิ่นหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าถ่ายบ่ได้ ถ่ายนี่ติดแดงเลย เว้าภาษาไทยก็ถ่ายตัดสามสี่เทื่อบ่ เออ ใส่โลง ต้องได้เบิ่งละเอียดเด้ แม่น ขอบใจล่ะ โอ้ กาแฟนม ให้น้องสาวอันนี้ หลาน เออ น้องสาวอยู่ในเรือนวุ่นวาย ใส่ผ้ากันเปื้อนสีแดง อืม โอ้ สู้ๆ แหละเว้ย สู้ๆ เด้อเบลเด้อ คนอยู่ก็สู้ต่อไปหั่นแหละ เบลเด้ เฮาเฮ็ดดีสุดเลยเด้ สู้กันนี่แหละ เพิ่นสร้างบุญมาได้ส่ำนี้ เพิ่นเฮ็ดบุญมาได้ส่ำนี้นะ ก็คือว่าดีเติบหนึ่งแล้วแหละ โดย อย่างน้อยเฮาก็ใหญ่ ฮู้จักความแหน่นะ เพิ่นเลี้ยงเฮามาใหญ่เนี่ยเนาะ เฮา ไปทางมาเนี่ย เป็นยังไง เฮามาตันทางเขาเจ้า เข้าไปนั่งในบ่ ไปขอไปนั่งใน มัน สิเงียบกว่านี้บ่ ก็เสียงผู้เฒ่าผู้แก่คนนั้นแหละ อยู่ในฮะ แม่น แต่ก็ว่าข้างในค่ะบ่มีไผได้นอกจากผู้เฒ่าผู้แก่ ประมาณ 10 ปลายนี่แหละ จะมีกันบ่ โดย ส่วนหลายเขาจะจอกมานั่งนอก อันนี้แม่นเฮือนเจ้าบ่ อันนี้ก็ บ่ อันนี้เป็นฮ้านขายเครื่อง ฮ้านไผ ฮ้านของแม่เฒ่า เออ เพิ่นขายหยัง ขายเครื่องแบบเครื่องย่อยทั่วไปแหละ ขายพวกตกแต่งเครื่องแหละ อันนี้เป็นฮ้านแม่เฒ่าเนาะ เฮือนเบลของพี่น้อง อันนั้นเป็นเฮือนเจ้าแม่นบ่ แม่น เฮือนข้อยเลยตัวนั้น เออ แล้วจักหน่อยจึงหาย่างไปเบิ่ง อันนี้เป็นฮั้วเนาะ แม่น อืม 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 ฮั้วก็ยังพูดเลยฮั้ว แต่พ่อเฮ็ดให้พู้นแหล้วเนาะ แม่น เอ๊ะ ว่าลาวซื้อเสามาว่าสิเฮ็ดฮั้วใหม่ให้ลูก สิเฮ็ดก่อนซะ ลาวกันเนาะ โอ้ย จักสิว่าแนวใดเรื่องแนวนี้ คิดเนาะ สิเกิดไวปานนี้ เคยเห็นแต่ในอันโทรศัพท์เนาะ เจอกับไผก็ โอ้ หนักไปพี่น้อง เฮาก็สู้ๆ แหละ ค่ะ พ่อ เว้าง่ายๆ ก็พ่อเป็นเสาหลักเลยแม่นบ่ ส่ำว่าเฮาขาดเสาหลักเลยเนาะ หาเงินหาคำก็มีแต่พ่อแหละ อาชีพเพิ่นเฮ็ดหยังเกาะ อาชีพที่เพิ่นเฮ็ดก็คือจะมีหยังเกาะ เจาะน้ำ เจาะน้ำ แม่น อืม เป็นของเราเองบ่ หรือว่าไปเฮ็ดนำคนอื่น เฮ็ดนำหมู่ เฮ็ดนำเสี่ยวเพิ่น โอ้ เฮ็ดนำเสี่ยว เฮ็ดเป็นทีมงานเลย ว่าง่ายๆ ก็ไปเฮ็ดนำเพิ่นนะเนาะ แต่สมมุติมีงานแหละ ก็ไปเฮ็ดนำแหละ เพิ่นก็แบ่งเงินให้สินะแม่นบ่ ถ้าบ่มีก็บ่ได้เนาะ อืม เดี๋ยวไปเจาะบ่ได้ก็บ่ได้เงิน บ่ได้เงิน แม่นๆ แม่เบลได้เฮ็ดหยังแม่เบล แม่บ่เฮ็ด แม่บ่ เออ คือว่าเรามา เฮ็ด มันจะสูบฟันใบยา โอ้ โรงงาน เฮ็ดเวียกโรงงานเนาะ พ่อละเจาะน้ำเนาะ กันนี่แหละ ซอยกัน หาซอยกัน เฮาต้องสู้ก่อนเก่าเด้บาดนี้ โอ้ย สู้อยู่แล้ว แฮงมีหนี้มีสินอีกหอบหนึ่งตาย โอ้ ไปยืมเพิ่นเบิดเท่าใดนะ สิว่ายืมกะประมาณ เอาใบตาดิน เออ เอาใบตาดินนั่นแหละ ก็ยืมมาแหละ ประมาณสองสามแสน สาม แสนบาท เบิดบ่ พอได้ก่อน เบิดบ่ เหลือประมาณเท่าใด อันนี้บ่ฮู้ว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าใด เพราะว่าแม่เป็นคนจัดการ แต่ว่านัก เบิด ไปไทยนี่น่าจะเบิดหลาย เบิดประมาณแสนปลายพู้นแหล้วเนาะ แม่น แสนปลาย คันสิบ่กว่าเนาะ แม่น เพราะว่า นอน แสนสองแสนพู้น แหละ แม่น นอนคืนละหมื่นของ คืนละหมื่น ไอซียู เฉพาะที่ค่าห้องแม่นบ่ แม่น ค่ายาเด้บัด เพิ่นบอกว่าประมาณ 30,000 น่ะคือจ่ายก่อน เท่าที่จื้อได้ก่อนมื้อสิออกนะ แม่ไปจ่ายประมาณ 30,000 35,000 35,000 หนักอยู่ไอ้พี่น้อง แต่ว่าค่าห้องเลยเนาะ เฮาคนบ่มีเด้ แต่คนมีเพิ่นก็อาจจะสู้ได้นะไอ้พี่น้อง อันนี้ก็จนได้เอาใบตาดินนี่ยังไปจำเนาะ ได้เอาใบตาดินไปจำ เอาคำอาไปจำ ยืมอีกเนาะ ก็ยังดีอยู่ ยังโชคดีอยู่แบบ ยังเพิ่นก็เนาะ ซอยเนาะ พี่น้องซอย โอ้ พี่น้องบางคนแบบบ่ได้ซอยได้บ่ คนกันเจ็บเป็นปวดยังบ่เยี่ยม ยังเฮ็ดเท่าหน้าอยู่ โอ้ย เดี๋ยวเอ้ย เมื่อยแทน สิว่าแนวใด มันเกิดแล้วเฮาก็ต้องสู้ไปแหละ เฮายอมรับความจริงนั่นแหละวะ ยอมรับความจริง โดย เกิดขึ้นแล้ว หลีกบ่ได้ นั่นแหละ หลีกก็หลีกบ่ บ่จักแนวทาง บ่จักแนวหลีกเลยตัวนี้ มันสิไปหลีกบ่ได้ ถ้าย้อนเวลาได้ ย้อนเวลาได้แล้วสิบ่บอกให้พ่อออกจากเรือน ลาวไปหยังเกาะ ลาวไปแปลง แปลงได้ ไปแปลงได้ แม่น อยู่ไปแปลงอยู่ไสนะ ทำอิดหันไป หยังเกาะ ไปแปลงอยู่สวรรค์ แต่ว่าลาวโทรบอกเพิ่นมา ให้มารับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ไป บ่ได้ไปนั่นแหละ ลาวก็เลยจำใจขี่รถเข้าไปในเซโน ไปทางลัดนะ มันจะมีทางลัดไปทางสวรรค์ ทาง ลาวขี่รถจักรไปสวรรค์พุ้น บ่ ขี่รถจักรไปเซโน กลับไปหาเสี่ยวลาว เพราะเสี่ยวลาวบ่มาทางนี้ สิไปทางลัดนะ โอ้ ความหมายว่าสิไปนัดเสี่ยวอยู่ นั่น อยู่แถวนาซาย เพราะมันมีทางตัดเข้าไปสวรรค์ เออ เพิ่นจะไปแถวนาซาย เพิ่นเลยขี่ แล้วเฮ็ดแนวใด ลาวคือได้กลับมาล่ะบัด หมู่บ่ไปบ่ แม่น หรือว่ามาแต่สวรรค์แล้ว ลาวมาแต่ทางเซโน เข้าใจ หรือว่าลาวไปบ่ บ่จื้อ แต่ว่าค่ำแล้วลาวมาแม่นบ่ แม่น 6-7 โมงแล้วเนาะ 9 โมง เกิดเรื่อง 9 โมงเกิดเรื่อง แสดงว่าลาวน่าจะมาแต่สวรรค์แล้ว กำลังสิกลับมาเฮือนแม่นบ่ น่าจะประมาณนั้น ลาวไป เพราะว่าหมู่มาหา ถ้าหมู่มารับแล้วก็วิทย์ วิทย์ วิทย์ มื้อนะ เพราะว่าเข้าสวรรค์ เฮือนเบลก็ทางเข้าสวรรค์เลยเด้ ว่าพี่น้อง ทางติดแปะทางใหญ่เลย โอ้ยเนาะ หน่อยเดียวหนึ่ง แต่ว่าก็สิฮอดเฮือนแล้วเด้ ก็สิฮอดอะดี แถวข้อยเลยเนาะ เหลืออีกบ่เกินสองหลักก็ฮอด สองสามหลักฮอดนะ เพราะว่าเสี่ยว ว่าสิไปทางลัดว่ะ พ่อก็เลยจำใจขี่รถขับเซโนไปหาเสี่ยว แล้วก็ไปทางลัด บัดละมาแล้วก็มาทางนี้แหละปกติ เรื่อง ไปแก้งานให้สวรรค์พุ้นเนาะ แม่น ไปแก้งาน ไปแก้งานก็บ่ได้เงินอีกกว่า งานบ่แล้ว แม่น ความหมายว่าไป หมู่อยู่ทางนาซายพุ้น ขี่รถไปหาหมู่ ขี่รถไปนำหมู่เนาะ อยู่เซโนแหละ ก็ไปทำงานไปทางนาซายนี่แหละ เออ ขี่รถไปหาหมู่อยู่เซโนแหละ สิลัดไปทางนาซายสิวะ แม่น เลยว่า บัดนี้ลาวกลับมาแล้วลาวขี่รถมาเฮือนเนาะ แล้วเวียกแล้วงานแล้ว ก็ปกติพ่อ ลาวก็เป็นคนมาดึกอยู่แล้ว มันก็คือแปลกแท้เนาะ เป็นหยังคือบ่ไปทางนี้นะ ก็บ่รู้คือกัน เอ้เว้ย หรือว่ามีเวียกอยู่แถวนาซายสิวะ ว่า ก็แปลกเด้ ทางนั้นแฮ่งไกลเด้ เจ้าอยู่เซโน เจ้ายังสิแล่นออกไปนาซายอีก แต่เจ้ายังสิ มันเป็นทางตัดเข้าไปอีกนะ เป็นทางแดงอีกบัดนี้ ว่ามีบ้านแถวนาซาย เวลาไปแก้งาน อยากจะมีแบบแก้งานสองงานอย่างประมาณนี้เนาะ แก้อยู่พุ้นแล้วเลยเข้าสวรรค์เลยเนาะ เดี๋ยวได้บ่า พอดีมีทางแม่เย็นกับแม่มันธนาเด้อ เพิ่นฝากมาหมู่บุญนำ เข้าไปในพุ้นบ่ เออ เข้าไปในก่อน ไป มันอยากน้องๆคนนะ ไปพี่น้อง ไม่ก็เหลืออันเดียวหนึ่ง โอ้ย โอเค ไปพี่น้องนะ ตอนนี้แม่นขึ้นมาเฮือนเบลเด้อ ไปพี่น้อง เดี๋ยวใส่เบิ่งอีกหน่อยหนึ่ง ก็ถือว่าประมาณนี้แหละ เฮือนเบลกะ อยู่แต่น้อยๆ พุ้นแม่นบ่เบล แต่ว่าอันน่ะถ่ายบ่ได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าติดแดงหั้นนะ ที่จริงก็อยากถ่ายให้เบิ่งอยู่ ก็ยังทาสีทาหยังก็ยังบ่ทันแล้วเนาะเบลเนาะ หาก็รองพื้นไว้แม่นบ่ ยังเป็นอันน่ะอยู่ อันนี้เป็นกำแพงเบื้องเพิ่นบ่ แพงเงินเขาเจ้า แพงเรื่องของฝากเขาจะเป็น โดย เป็นไม้เขาเฮ็ดเองเนาะตัวนั้นเนาะ ประมาณนี้แหละพ่อพี่น้อง อยู่กันจักคน เฉพาะเฮือนนี่ โดย สี่คน มีพ่อ มีแม่ มีน้อง มีข้อย มีพ่อ มีแม่ มีน้อง มีเจ้า แต่ว่าเพิ่นมี ลูกสองคน แม่นบ่ แม่เป็นสอง มีสองเอื้อยน้องนี่แหละ มีสองเอื้อยน้อง ไมค์ก็เหลืออันเดียวพ่อพี่น้อง จักมันสิได้ยินหรือบ่เอ้ย เจ้ามันต้องได้ถือประมาณนี้ ไคแต่ฝนบ่แฮงอะนะ เออ มื้อไหนแหละ เรียบร้อยอยู่เฮือนคนป่าพ่อพี่น้อง เสียดแนวใด ไข่ต้นเนาะ มันซื้อแยกได้บ่เนาะ อันหนึ่งบ่ได้ถือเด้ โอ้ เขาบ่ขายแยกดอก มึงเด้อ ไปซื้อไว้ใช่ ไว้นี่ได้ยินบ่วะ น่าจะได้ยินอยู่เนาะ ไว้นี่แหละ เอา พอดีมีทางแม่เย็นกับแม่มันธนาเด้อ เพิ่นได้ฝากเงินมาเฮ็ดบุญนี่แหละเด้อ ทางแม่เย็นหั่น 1 ล้านกับ 50 พัน แม่มันธนาน่ะ 2 ล้าน 1 แสนเด้อ เงินจำนวนนี่แหละ รวมเบิดแม่น 3 ล้าน 1 แสน 50 พันเด้อ เป็นทางแม่เย็นกับแม่มันธนาเด้อ สาวเบลเด้อ นับลองเบิ่ง 3 ล้าน 1 แสน 50 พัน เออ แม่นบ่นะ ไว้ดีเด้อแม่เด้อ โอ้ย แต่เช้าเราก็บ่ได้นอนตั้งแต่ โอ้ โตอยู่นี่ ใครเจอเรื่องแบบนี้ก็หนักเลยพี่น้อง อยู่กันสี่คนเนาะ มีกันส่ำนี้แหละ น้องก็น้องผู้เดียว เอื้อยก็เอื้อยผู้เดียว ผมเนาะ 3 ล้าน 1 แสน 50 พัน ผู้ใหญ่ใจดีสองท่าน แม่มันธนากับแม่เย็น มีแต่ทางเบลขอบคุณทางแม่เด้อเบลเด้อ โอเค จับอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวข่อยจับเองก็ได้ เออ มันสิได้ยินบ่ อาจจะจับก็ได้ จังใดก็ขอขอบใจหลายๆ เด้อ ทั้งแม่เย็นและแม่มัทนาเนาะ ที่ฝากเงินมาให้ครอบครัวลูกเพื่อเฮ็ดบุญ จังใดก็ขอให้แม่ทั้งสองอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สมความมุ่งมั่นปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ เด้อแม่เด้อ สาธุ เอา ทางลูกบี้เองก็ต้องขอขอบคุณทางแม่ทั้งสองเด้อเนาะ ที่ว่าไว้วางใจให้ลูกบี้เป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนาะ ก็ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้ก็ขอให้ฮอดแม่ทั้งสองเด้อเนาะ ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สมความมุ่งมั่นปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจน เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อ จากที่ว่ารวยแล้วก็ขอให้รวยขึ้นไปกว่าเก่าเด้อ สาธุ เออ มันสิได้ยินอยู่วะ เออ ได้ยินอยู่ดอก เสียงกวนบ่หลายเด้ อีหยังมีบ่ ไมค์อยู่ บัดผู้กรณีได้เป็นเอาได้บัดนี้ เขาปลดตำรวจอยู่ เพิ่นชดใช้ให้แต่ 20 ล้านก่อนนะ เพราะกำลังดำเนินคดีอยู่ตอนนี้นะ ตอนนี้ฮะก็ได้ 20 ล้าน แม่น เพิ่นให้ 20 ล้านก่อน มันยังบ่ฮอดครึ่งของมื้อหนึ่งของหมอซ้ำ บ่ แต่ว่าเฮายังบ่ได้เคลียร์กันจบติ ยังบ่ได้เคลียร์กันจบดอก เพราะว่ากำลังอันไกล่เกลี่ยกันอยู่ ก็ไกล่เกลี่ยกันเนาะ กับ แต่ว่า มีผู้ซอย แต่ว่าอยู่ในขั้นตอนที่แบบว่ายังไกล่เกลี่ยกันแม่นบ่ แต่ว่าผู้กรณีก็อยู่อันนั้น แม่น อยู่คุมขัง แม่น ปลดตำรวจว่าง่ายๆ ตอนมื้อเกิดเหตุเพิ่นก็บ่ได้อยากยอมรับ แต่เพิ่นตั๋วว่า เออ ผู้ก่อเหตุน่ะไปสวรรค์แล้ว ทั้งที่โตเพิ่นผู้เว้าหั้นเป็นคนก่อเหตุ ไคแต่ว่ามี คือบ่อัดคลิปไว้แหน่ อัดบ่ได้มื้อนั้น เพราะว่าบ่ได้อยู่ อันนี้เขาเล่าสู่ฟังอะนะ ไคแต่ว่า ว่าง่ายๆ ก็อยาก มีกล้องนอนบ้านอยู่ในนั้น อยากหนี เลย แม่น บ่อยากรับผิดชอบ แม่น ได้ยินเขาว่าเพิ่นนะพยายามปลดหยังก็กล้องหน้ารถออก เพิ่นไปดึงสายนั่นออก โอ้ อยากทำลายหลักฐานเลย แม่น เขาเว้า โอ้ยเนาะ ขังไว้ดนๆ เลยกันเฮ็ดแนวนี้นะ เพราะว่าทางผู้ก่อเหตุเพิ่นก็เอิ้นพี่น้องมาแต่เวียดนำแล้วก็ไกล คนเวียดบ่ คนเวียด โอ้ มานะอยู่บ้านเฮานี่ยังมาอันนั้นอยู่เนาะ แม่น เนี่ยถือปูบอดี้กับบอดี้ไปพี่น้อง อีกอย่างพ่อสาวเบลก็เป็นคนขับรถบ่ได้ไวเลย ถ้าว่าเราขับไวกว่านั้นอีกประมาณ 60 70 นะ โอ้ย แม่งสิหมุนเลย ไปกว่านั้นอีก เพราะว่าเราลง จังหวะไปได้ก็ข่อย ข่อยก็ลงนะ ข่อยก็บ่อยากกล้าเบิ่งปานใด ผู้เป็นลูกยังบ่อยากเบิ่ง เออ ใจนั่นแหละสั่น ข่อยเบิ่งน้อยหนึ่ง แอบเบิ่งงานอันนั้นนะ ถ้าเบิ่งคลิปกล้องวงจรถ้าเบิ่งได้อยู่เพราะมันไกลไง แต่มันก็เห็นบ่คักปานใดเนาะ แม่น มันแบบมันไกลนะ แต่ในหน้ารถน่ะสิเห็นแม่นบ่ เห็นค่ะว่ามีกล้อง แต่เขาทำลายหลักฐาน แล้ว แม่น ก็บ่ว่าสิได้คืนมาหรือบ่ครบกล้องหน้ารถนั่นรถกัน อันนี้ตามที่ได้ยินเขาเว้ามาอันนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้แบบยังอายัดอยู่เนาะ ยังอยู่ แต่เขามันมีประกันภัยมันก็สิเว้ากัน ประกันกับหัวสิจัก ประกันภัยแม่นจักสิส่ำใดว่าเนาะ แต่ว่าเฮานี่ถือว่าอันนั้นแล้ว เคาะคินเคาะเคาะจะแล้วอันนี้ อยากทำลายหลักฐานอีกติ คนเวียดก็ตอนนี้ก็ยังอยู่อะนะ อยู่แม่นบ่ อยู่คุมขังเนาะ ยังบ่ทันได้ออก แม่น ไผเป็นคนไปเคลียร์ให้ซะ อ้าว คือ แต่ว่าเฮาต้องเก่งในได้พ่อพี่น้อง จึงสู้กับทนายเขาเจ้าได้นะ แม่น ถ้าว่าเฮาแบบว่าง่ายก็ถ้าบ่เก่งพอก็เขาแบบสิข่มเฮาเลยนะ มันจะเป็นแบบนั้นได้ เก่ง ต้องเก่งแน่ ไคแต่ว่าได้อาวสอน เราบ่มีอาวก็ โอ้ บ่มีไผดอกสอน อยู่ได้แต่มื่นตาปิ๊บๆ ซั่นนั่นแหละ แม่นแหละ ถ้ามีแต่เฮาก็สิบ่เว้าแนวใดกับเพิ่นเนาะ ผู้หญิงอีกเอาไป เขามา เงินเขาให้กด เงินเขาหลายเด้บาดสำไรสำหนึ่งเฮาบัดโอ้เนาะ ได้ยินคร่าวๆ มาบอกว่าประมาณเท่าใด แบบว่า เพิ่นสิให้หั้นนะ ยังบ่ฮู้ ยังบ่ฮู้เลย แต่ว่าหากก็ได้มาก่อน 20 ล้าน แม่ได้ยินที่เพิ่นเล่าซำนี้ เพราะว่าเรื่องคดีหยังเนี่ยยังบ่ได้แบบไปถามไปไถ่เกี่ยวข้องเพิ่นหั่นนะ ถ้าแบบจบเรื่องทุกอย่างจึงถามจึงไถ่เพิ่น แต่ ว่ามื้อนี้มันก็จบแล้วแม่นบ่ จึงฮู้แล้วมีแต่เฮาไปอันนั้นเลยแม่นบ่ ความหมายว่าต้องถ่าปิ่นปัวก่อนนะพ่อพี่น้อง ถ้าว่าเสียชีวิตก็เว้ากันอีกแบบหนึง ถ้าว่าอยู่ในการปิ่นปัวก็เว้ากันอีกแบบหนึงหั้นนะ แต่ว่าตอนนี้แม่นทางเพิ่นก็ได้เสียชีวิตแล้ว ก็เลยว่าทางเพิ่นก็ไปไกล่เกลี่ยแล้วแม่นบ่ ยังคือได้ยินหวังแรงเดียวเลย ไปไสนั่นเนี่ย ไปเซ็นบ้านบ่ยังก็ไป เพิ่นเอิ้นว่าใบยังก็ใบยังยืนเสียชีวิตบ่ยังนี่แหละนะ ไปเอาอยู่โพสต์เอ้ย จึงไปเว้ากันแม่นบ่ แม่น ไปเว้ากันอีก อักเบิ่งทรงมันบ่ฮู้ว่าสิแล้วง่ายหรือบ่นะ กะเขาเจ้ากะทนายอะนะ ประกันภัยเด้ คิดอยู่ เพราะว่าถ้าเป็นไปได้นี่ก็อยากให้มันจุกขาที่เฮาเฮ็ดทุกอย่าง เป็นไปได้ก็รวมทั้งดีทั้ง รวมๆ เนาะ แต่วันนี้ไปเอามาแล้ว 300,000 แม่นบ่ โดย 300,000 แต่ว่าเฮามาจัดนี่เด้เนาะ แม่นบ่ แม่ รวมมายิบมาหย่อยหั้นนะ แม่ไปเวียงหวังกินนี่ไปได้มื้อเดียวก็เบิด 10 ปลายล้าน ยังบ่ได้เฮ็ดหยังซ้ำ ยังบ่ได้ผ่าตรงผ่าตัดหยังเลย มีแต่ไปเอ็กซ เรย์ มีแต่เอ็กซเรย์ ค่ารถค่านั่นค่านี่แม่นบ่ แม่ เบิดไปแล้ว 10 ปลายล้าน ยังบ่ได้เฮ็ดหยังซ้ำ สิผ่าตัดก็ผ่าตัดบ่ได้แล้ว ดิน เอาดินนี่บ่ไปจำ ดินสวนหมากต้อง ดินสวนหมากต้องของสินเจ้าเองบ่ แม่ เพราะว่าดินนี่หายังบ่ได้แยกออกมาเป็นใบของแม่ โอ้ ดินสวนหมากต้องฮะ เพิ่นให้ 300,000 แม่นบ่ ก็ว่าเฮาบ่มีไปให้เพิ่นก็คือฮู้แหละว่าพี่น้องเนาะ อันนี้ก็หาเงินนะ ตั้งใจหาเงินแล้วบุกเลยบัดนี้ เป็นเงินเหลือกันสามแม่ลูกนี่ น้องสาวก็ยังเรียนบ่จบ ทำปีสุดท้าย น้องสาวจักปีอะน้องสาว ประมาณ 16 17 นี่แหละน้องสาว ยังเรียนบ่จบ แม่ มีกันน่ะ เอ้ย น้องสองคนเนาะ แม่ อยู่นี่สี่คนทั้งพ่อเนาะ แม่ แต่ว่าขาดพ่อไปก็เหลือกันสามคน เดี๋ยวสามบาดโอ้ยยากพัดไซมาอยู่ก็เป็นสี่ แต่สิได้อยู่มื้อใดนะคะ หาเงิน งงๆ อยู่นะคะต้นเพิ่นอยู่ โอ้ยเนาะ คือว่าวันที่เท่าใดก็พาแม่ไปโรงหมออีกบ่นะกะ โอ้ แม่นแหละ ไปปาด ได้ยินเพิ่นเว้านะ แม่ โทรหลิ้นนำกันนั่นแหละพ่อพี่น้อง บ่เกินจักมื้อก็พาแม่ไปปาดซั่นน่ะ คือหลายๆ คนก็อาจจะฮู้เนาะ หลายๆ คนก็ได้เบิ่งคลิป มีแต่เรื่องทางฝั่ง มีแต่แบบช่วงนี้มันมรสุมเลยพ่อพี่น้อง ว่าง่ายก็ มาบัดเดียว มันสิว่าได้คาลงเฮาเนาะ แต่เฮาก็ต้องสู้เลยเบลเว้ย สู้อย่างเดียว มื้อหนึ่งมันก็ผ่านไปนั่นแหละ แม่น ได้ก็ผ่านไปไว มื้ออื่นมื้ออื่น อยากให้มันจบแล้ว เมื่อยแล้ว มีแต่บ่ต้องคิดร้ายแหละเว้ย เดี๋ยวได้ซ้ำมันเกิดเลยเด้ ก็บ่อยากคิดร้ายแบบ เป็นใดเวียก มีหยังให้ซอยบ่ เวียกได้ซอยหยังแหน่ มันบ่มีแล้ว จัด การ บ่มีแล้วแม่นบ ่ แม่น จัดการกันตั้งแต่เช้าแล้ว ตอนนี้ขาด ยังขาดเหลือหยังแหน่ แบบอันนี้แหละ ในการจัดนี่นะ การจัดงานบ่ ก็คงบ่มีอะ บ่มีบ่ สาดเสื่อมีหยังแม่นพอกันอยู่บ่ พอ อันนี้ก็ยืมมาจากเงินบ่าวพัดไซคือกัน โอ้ หยิบยืมมา เพราะอยู่เฮือนก็มีแต่สาดเสื่อกก โดย วิจิแมนตอนแลงพู้นแหละคนจึงหลายนะพ่อพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นฝนตกแหน่เนาะ ฝนตกแล้วก็ยังเว้นแหน่นะ ก็เลยฟ้าวมานี่แหละ เผื่อเจ้าอยากซื้อนั่นซื้อนี่นะ ก็เลยเอามา เจอได้หลาย โดย ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานบ่เซาเลย พายุเข้านี่ ช่วงนี้เบลก็ยังบ่ได้ไปเวียกพ่อพี่น้อง กำลังว่าสิเริ่มไปช่วงพัดไซสิมาแล้วเนาะ แม่น กำลังจัดเตรียมแล้ว มาเจอแบบนี้อีก โอ้ พักยาวอีกพ่อพี่น้อง ยาว พู้นแหละ จนแล้วบุญแล้วหยังพู้นแหละเนาะ จึงสิได้ไปเวียกปกตินะ แม่น สมมุติทางบ่าวพัดไซคือสิได้พักยาวคือกันแหละ พร้อมกัน แม่นล่ะ เทื่อกัน เพราะว่าต้องเคลียร์งานอยู่นี่ก่อนนะ แม่น เพราะเฮาซอยกัน มันแม่นต้องซอยกัน ยังดนอยู่ดอกพ่อพี่ น้อง แม่น เพราะว่าพักไปนี่ก็บ่าวพัดไซขึ้นหนองแจ้งประมาณ 2 อาทิตย์ ก็คือเคิ่งเดือนแล้ว ตีไปอีกนะประมาณ เป็นเดือนเลยนะ แม่น เดือนหนึ่งเต็มๆ เลย ก็สิได้มีแต่วนๆ เวียนอยู่แถวเฮือนนี่แหละ ถ้าว่าเฮาส่งสการเพิ่นแล้วก็แจกข้าวเลยบ่ อันนี้บ่ฮู้ ยังบ่ฮู้นะ แม่ ต้องถามแม่ก่อน เพราะว่าเรื่องแบบนี้ก็บ่สู้ได้ฮู้ มันต้องได้ถามแม่นะ โดย เพราะว่าบางคนหั้นนะ เพิ่นแบบส่งสการแล้วก็เฮ็ดบุญเลย สามมื้อหรือว่าอาทิตย์หนึ่งอิหยังประมาณนี้ เพิ่นก็เฮ็ดให้เลยนะ เป็นแบบนั้นทาง มีแต่สู้ๆ อะไรเด้อ เดี๋ยวตอนแลงยังสิมานั่งหลิ้นนำ ตอนแลงพู้นแหละ เดี๋ยวสิชวนหมู่มาหลิ้น ว่ามานั่งนี่ก็มันบ่มีไผ มีแต่ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าบ่ฮู้จักเขาเจ้าอีกบาด แต่วัยรุ่นสูงวัย เออ มีแต่ตอนแลงพู้นเด้อเบลเด้อ มีแต่สู้ๆ แหละ ไปกลับบ้านก่อนเด้อวันนี้เด้อ โดย เอา โอเคเด้อพ่อพี่น้อง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้บ่าววีสิได้เดินทางกลับก่อนบาดนี้ ไป สบายดีเด้อ